Bujur ninta man Tuhan kerina kita si pulung bas jambur enda. Man bandu sakam geluh kami perinangen kerina kam. Enggo kam tenahken kami la bagi ukurndu, ula sakit ukurndu. Ngatakenca pake mbuah nge maka bage man kami. Kerna geluh kami kurang perinangen mergana ras nina ku enda, makana lit ranan kami ia nambahisa gelah seh ukurndu kerina bagi sura-surandu kerina. Bujur ninta man Tuhan, i ja enggo berekenNa kesempaten janah kesehaten man banta kerina pulung bas jambur enda, lit i bas mejuah-juah. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami, rikut sendalanen kerina, terlebih man si kelengi kami anak beru kami. I jenda mindo mahap kal kami man bandu kerina, senina sembuyak kami, i ja ntah ja gia kekurangen-kekurangen kami bas penenahken kami kam kerinana, ula tama-tama ukur. Jadi, mudah-mudahan jenda nari kari pudi-pudi banci si enda terlaksana dengan baik, bage ning kami i bas jam erpagi-pagi enda. Man bandu senina kami, sembuyak kami kerinana, i ja kari bas panggungndu e, berekenlah kata ajar man anakta si erjabu i bas wari si sendah. Ja lebih kurangna mindo mahap aku, bage ningku bujur ras mejuah-juah. Tambahi dudi. Bujur ninta man Tuhan Dibata i bas siang wari enda, i ja tergejap banta kerina i bas pengarak-ngarak ras lias ateNa. Enggo dorek kita pulung kerina i bas jambur enda. Memang selama enda lalap ngukurku, uga nge pagi perjabun anakku, ateku serta dorek nge perban bagenda covid. Tapi puji Tuhan, i bas wari enda enggo dorek kita pulung kerina enda. Tek kami enda i bas keleng ate Tuhan man banta kerina, dorek kam kerina reh kerina, kade-kade kami si tenahken kami i bas wari sendah. E maka meriah kal ukur kami i bas kerehenndu kerina. Kam puang kalimbubu kami, kalimbubu kami kerina, bage pe senina kami. Baik sepengalon, sepemeren kerina, i bas wari enda enggo kita pulung kerina, e maka i bas penenahken kami kam, mungkin deba arah WA nca ban kami, deba arah HP, maka i bas kekurangen-kekurangen kami enda, ula tama gelutndu kam, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami kerina, erkiteken situasi, jadi enda mindo maaf kami man bandu, labo ikarusken kami. Tapi perbahan situasita, jadi i ja kekurangen kami, kami anak berundu mindo maaf man bandu kerina, bage pe kam kerina, biak senina kami, sepengalon senina kerina, siparibanen sepengalon kerina, endam kata man bandu kerina, i bas kekurangen kami, mindo maaf kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. I bas kari bas panggungndu, banndulah nasehat man anak kami, bage pe man kami kerina. Bujur ras mejuah-juah kita. Bujur. O, Alim. Nterem situhuna kami sebulana. Tapi erkiteken keadaan enda la pulung. Bas sada enda ula kitik ukurndu. Jadi tugasmu lebe perjabuken anak enggo dung. Tapi dai nena ko la dung-dung. Jadi, bas sada enda sehat-sehatlah, luana perjabuken anak, gelah etika penggurun anakta ka pagi. Dari ku anakta. Tutus si erjabu e anakku. Sabna nterem nge sepemeren, tapi la pulung kami jenda kerina. Lit pagi waktu dahilah. Bagi Bernah nari pe labo reh, si Jakarta nari pe labo reh. Jadi, bas sada enda ula kitik ukurndu. Sehat-sehat kam. Aku pe seberapa ngendok kami si ngerana. Ya, pegeri langsa. Mejuah-juah kita kerina. Ya. Man bibi uda kami. Bibi Uda Beruas Malem, Beru Sembiring, ja kam. Mari Bibi Uda. Ya. Jadi, bas kesempaten enda pe, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken banci denga kita pulung i bas Jambur Deli Husada enda, lit i bas keadaan meriah ukur. Pertama lebe ning kami man anak kami Lodra, selamat ning kami nakku i bas perjabunndu bas wari si sendah. Maka nderbih enggo kam ipasu-pasu i gereja Tuhan. Si penting ingetndu pagi kai kin isi janji perkawinen si enggo belaskenndu nderbih i lebe-lebe Bapa Pastor. Enda mindo kami bapandu. Bandu enda jadi gelemenndu bas kam manteki jabu si mbaru. Jadi nina nderbih bas janji perkawinenndu, untung dan malang, suka dan duka, sehat dan sakit, tetap satu. Enda pegangndu, enda kuncina, maka pagi rumah tanggandu erdalan alu mecile. Jadi, endam ning kami man anak kami Lodra, selamat menempuh hidup baru, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Jenari ning kami man kaka, man abang ras kaka, enggo erjabu anakta duana bang, maka ning kami, jenda nari terus, tambah-tambahlah kesehatenndu. Maka banci kita terus siajar-ajaren ku pudi wari enda. Jadi, endam pindon kami, sehat mejuah-juah kita kerina. Bujur. Yes. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Aku asal kerja kenca ngandong tena aku, tapi zaman sekundari lan ai perlu ngandong, waktu dibatasi. Maka ngandong mis kuinget biring aman ras bapa. Jadi bas denda man penganten baru alah aku lebe ngerana. Ya, walau pe lit kata-kata kami, si pemeren si paribanenndu, baik pe kari kalimbubu, keputusenna bas kam duana, kempuninina. Kami hanya mbere saran. Jadi, kam nggo teh kami duana, meganjang sekolahndu, enggo sarjana. Jadi ning kami labo cukup sekolah tanda lulus sarjana, adina kam gundari membentuk, membangun rumah tangga baru. Jadi, i bas membangun rumah tangga baru, ada proses tantangan, saling kata orang barat long life education, artinya selama hidup kita harus belajar, berarti tujuannya sampai kita dipanggil Tuhan. Kam minem lalap minem, sen enggo keri banndu, lalap sen kurang habis, lit bas rumah tangga. Kai nina ka si dilaki man si diberu? Kam si engkeriken sen rusur, ku salon tendu rusur, ku salon tiap minggu, nukur baju baru. Ngandong si diberu, kak nadi baru-baru penganten baru cengeng. Aku ke salon, Pak. Aku beli baju baru, biar cantik Bapak lihat aku, nina si diberu. Aku pun begitu nina ka si dilaki. Aku pun minum, minum, baru cantik kulihat wajahmu, katanya. Terjadi perubaten. Sade adi enggo kubetehken ula jadi perubaten. Kai pe ula ban jadi perubaten. Lit denga ka contoh, tapi waktu dibatasi. Jadi kedua, orang dunia mengatakan, "The time is money." Tapi orang yang beriman kepada Tuhan berkata, misalnya, "Waktu itu adalah uang. Setiap hari cari uang, cari uang." Itu orang dunia. Tapi orang yang beriman kepada Tuhan, uang itu bukanlah segalanya. Jadi, berikan waktu untuk Tuhan. Lah salah kita cari uang, semua manusia membutuhkan uang. Tidak ada yang tidak membutuhkan uang. Tapi ingat, waktu untuk Tuhan harus kita buat. Dan waktu cari uang, ya, tekun taat. Dan yang ketiga, jadi, walking with God, nina. Walking with God, berjalan dengan Tuhan. Itu yang paling indah, itu yang paling penting bagi orang yang membutuhkannya. Apa saja yang kita kerjakan hari tiap hari, tahun per tahun, kalau kita tidak berjalan dengan Tuhan, nol. Saya sudah alami, sudah saya rasakan. Makanya kena berdua pengantin baru taat kepada Tuhan, cari Tuhan, supaya pekerjaan diberkati Tuhan. Baik si Lodra, misalnya sekarang belum ada aktivitas, pasti nanti Tuhan bukakan. Jadi, i bas sada e, aku pe bas si dengenca kubeluh bereken kata man bandu, adi salah perkataanku, em aku si man ajar-ajaren. Jadi man bandu kam anak kami. Semangat senina. Tambar malem regana. Uga kel ningku natap anak sintua, teman. La kal aku ngasup nande biring. Terlebuh nge pusuh peraten e, bapa tambar malem bergana nina pusuh e nande biring. Bage kena pe, kena enggo pejabuken anak, enggo dung, tandana kena enda enggo cawir metua. Kami pe si pemeren separiban ndur toto, gelah jenda nari terus ku pudi, kena sehat terus, gelahna kena pe ngasup denga ka reh ku Berneh. Tuhan memberkati, menyertai, melindungi. Amin. Kataku enda kata tambahen. Pertama lebe man abang ras kaka. Selamat kam jabuken anak TK. Sehat-sehat kam. Gelahna banci kita meriah ukur. Jadi, terutama lebe man anak kami, nakku, tene-tene nduga aku. Aku ndauh kal. Aku i Liung Uda nari, gelah enggo tehndu. Jadi, ngerana kami man bandu, selamat kam menempuh hidup baru, jumpan anak dilaki, jumpan anak diberu kam. Adina pedah nindu si pedahken kami, sada ngenca. Adina enggo erjabu nakku, sirang matelah kari maka enggo sirang. E me pemindon kami ras bapandu. Bujur. Bujur ninta pertama-tama lebe man Dibata, sebab sigejapken kerna lias ras perkuah atena si nemani kita, si ngarak-ngarak kita, perbahanca kita banci jumpa i bas jambur enda. Aminna pe situasi genduari langa bo normal, neo normal, tapi banci kita pulung bagenda ka teremna, enda pe tuhu-tuhu meriah ukurta. Tuhanlah kari si pedauhken kerina sakit penyakit i bas kita nari. Jadi, sitik kami ngerana man bandu, anak kami, Lodra ras anak kami, Fitri. Bagi kata ndai, enggo menda melala begindu ndai nasehat, tapi kami pe isehken kami sitik gelah adi kam membentuk rumah tangga yang baru, nakku, berarti suasana pe mbaru. Artina, adi selama enda rumah orang tua kam, anak kami Lodra, bage pe permen kami Fitri, genduari kam membentuk rumah tangga yang baru, dua kultur yang berbeda, aminna pe kita sada suku, Karo nge duana, tapi banci labo seri kal i bas rumah tangga, tapi i bas keberbedaan e ipersada kam alu keleng ate Tuhan, jadi enda me sada keriahen, janah tetap kam ngasup ndalanken kekelengen, sebab em si pentingna kal. Melala pe duit, nakku, adina keleng ate e bagi si kurang, labo lit ergana duit e. Tapi pas-pas pe kari senta, tapi adi keleng ate nomor sada, e pe maba kebahagiaan nge man bandu bage pe man kerina keluarga. Jadi em sitik kal kata kami man bandu, tutus atendu i bas perjabunndu, Dibata si masu-masu kam, janah jumpa pe kam kari anak dilaki ras anak diberu, Tuhan si mereken kai si nisurakenndu. Sitik kami ngerana man senina kami Nande Wardani ras agi kami Bapa Wardani. Selamat kam i bas pejabuken anakta, Nak. Enggo dung tugasndu, enggo duana erjabu anakta. Jadi, adi kita rumah, enggo sanga iban undangen, Nak, erdandanken Covid sanga mengganas, undangen ndai pe enggo itulisi, tapi batal kerina. Jenari lawes ka abangta ras edanta. Tapi enda kam, Nak, sehat nge duana kam, enggo banci anakta sendah idungi adatna, rebih i bas pasu-pasu, enda pe kerina kal perkuah ate Dibata si isehkenNa man bandu, terutama tengah keluarga. Jadi, meriah ukurta, bujur ninta man Tuhan, tetap kam sehat-sehat, reh sehatna, sebab enggo reh beru Barus, jadi beru Ginting Suka ma bage. Jadi reh sehatna, ola reh ringutna bage lah, sebab enggo tambah temanndu arih i rumah, adi gel-gel Lodra ngenca kari banci temanndu arih-arih ras bapakna, adik kami, genduari enggo reh permenta, Nak. Jadi permenta e pe, aminna ia beru Barus, tentu beru Ginting e siakap, si penting kekelengenna ma bage. Jadi bage, Nak, selamat i bas mejabuken anakta enda, sehat-sehat kam duana ras agi kami Bapa Wardani. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Ia bujur sikataken man Tuhanta Yesus Kristus, sebab i tengah-tengah situasi si bagenda banci kita ngelakoken kerja enda, enda kerina i bas kekelengen Tuhan nari. Jadi kami ngataken selamat man bandu abang ras kakak si enggo ibereken Tuhan sada kesempaten si meriah ukur i bas pejabuken anakta. Jadi, man anak kami ras permen kami, sada pesan kami, kami bibi-bibindu, kami i Binje nari, tandaindu kami, pesan kami man bandu, i bas membina rumah tangga e, kekelengen, enda me dasar si penting. Ras pe penghormaten, penghargaan sekalak diberu man perbulangen. Ntah trauma pe anak kami ngenen beru Ginting. Biasana beru Ginting e labo tunduk man perbulangen. Jadi ntah trauma nge kam, ate kami maka la buatndu beru Ginting. Tapi labo dalih, meriah nge ukur kami, beru Barus e jadi beru Ginting. Ntah beru kai pe e, anak kami, permen kami, adi sitandailah Tuhan Yesus, banci nge kita tunduk man perbulangenta. Labo erkiteken beru Ginting, labo erkiteken beru Karo. Adi lit Tuhan Yesus ndai bas pusuhta, banci kita ikutken kataNa. Perempuan harus tunduk, menghargai suami. Kebahagiaan dalam rumah tangga kalau ada kasih dan penghargaan dalam rumah itu. Jadi inilah pesan kami dari bibi-bibindu, supaya adi meriah perjabunndu, meriah ka ukur kami. Termulia gelar Tuhan Yesus ndai. Bujur. Ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata, banci kita pulung i tengah jabu enda. Pertama, tujuken kami man kam Koda ras Abang Bapak Wardani. Selamat kam bas pejabuken anakta Lodra, sehat-sehat kam. Meriah ukurndu, kami pe meriah ukur kami natap-natap. Engkana itujuken kami man anak kami Lodra, idah kami, tatap kami jenda nari, kam pasangen si serasi. Iya, si serasi ia idah. Jadi, man anak kami, dung pagi kerja enda, dalan-dalan kam duana ku mall. Oke. Tukurndu barang si ngena atendu, duana. Engkana mulih kam kari mall nari, coba bacandu ia strukna. Kai nina, barang yang sudah dibeli tidak dapat dikembalikan. Ah, jadi tek aku kena duana singenan, ma bage, ngena atendu maka ibuatndu. Jadi, ula lit sura-sura bagi kita ku mall ndai, lit je barang yang sudah dibeli tidak dapat dikembalikan. Ah, jadi enda me perpadanenndu ngasa metua. Sikeleng-kelengen kam bagi kata perlebe ndai, tetap kam sikeleng-kelengen, em dasar rumah tangga. Adi masalah lalap lit, tapi ula sempat seh berita ku ja pe. Tutup, cukup baba bas toto. Jadi, usihlah orang tuata. Adi kuidah, koda enda ras abang enda la pernah ia rubat. Ma bage koda? Oh, la pernah rubat. Kubegi sange waktu kerja kalimbubuta i Praeria, koda enda ngatakensa, "Kami la pernah rubat," nina. Jadi enggo jago abang enda ngadapi beru Ginting. Adi kami si bere-bere Ginting, la pang buat beru Ginting, lenga ngasup kami. Oke, ya. Jadi, abang enda enggo jago. Ya, usihndu abang enda, bapakndu. Ya, endam kata kami man bandu, selamat man Lodra, kam bas pejabuken, bage pe koda ras abang. Ya, sehat-sehat kita kerina. Kataku enda kata tambahen, senampa isa. Nande kami ningen kam, beru Barus. Bagi kata ndai arah lebe ai, adi banci, nggitlah kam tunduk kam man si anu, ai nda tunduk kam man si bage, man beru Ginting, kai pe labo dalih, gelah sada arih kena duana, e nge si tengtengna nak, maka ai tuduhken Dibata jadi teman geluhndu, menjadi nande kami. Bage nakku ya, kam duana. Jadi lanai bo perlu iajari situhuna. Lodra pe enggo 30 tahun umurna, permain pe. Em toto kami, em toto teras. Bage ningen kami, enda kata ngerakut nge enda. Puang ni puang, ras temanndu sendalan sada pe la lit kudobah, bage kam man pe sembuyak kami, Peranginangin mergana ras temanta sendalan kerina. Mari ras kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, alu lias perkuah atena, maka kita banci pulung i Wisma Deli Persada enda alu la lit abatna. Kami, sembuyak si luar jenda nari. Si luar daerah nari kataken. Pertama, man anak kami, Lodra, mungkin aku lanai tandaisa. Kami, orang tuandu, bapandu, pertama, duana kam ras permain, selamat berbahagia kam. Sangap perjabundu, sangap kam ncari, sukses perjabundu. Lebih enggo mbue ajar, ndai nari pe enggo mbue ajar pedah, jadi pedah kami la melala. Tambahi kami, saling pengertian kam, saling percaya, saling membantu, gelah banci pagi sukses perjabundu. Jadi, man abang kami, Bang Alim ras kakak, sangap kam pejabu anakta enda kak, sangap kam ncari, panjang umurndu si berkah, gelah banci pagi jadi penggurun anakta enda. Erkite-kiteken pe aku labo kulaku pedang ngerana, kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah. Endam anak kami si nomor telu. Bagem ning kami gelah sitandai sembuyak seninangku kerina anakta enda bage ia. Seterusna, enggo, endam ning kami bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, erkite-kiteken luah si tuajita, tah enggo kam si dung mereken luah, bicara kundul pe kam, la uga keri salahna. Jadi man bandu kam kalimbubu kami, adi nggo dung banci kuakap kundul lebe. Ya, ja kam anak beru Barus, ku jenda kam lebe, mari. Gelah kita arih. Lang ula min melawen e. Ja kam anak beru Barus ndai.